61 дышетскисьлы чаклам вить висъет, кык смена. Аксакшурысь школа дышетсконнилы одӥг но уг тупа. Со нылпи садлэн юртаз интыяськемын. Висъетъёс уг тырмо бере, технологиен урокъёссы вуж школалэн лыдӟиськонни юртаз ортчо. Сиськыны но пиналъёс азьвыл столовоязы ик ветло. Ваньмыз со нимаз юртъёс луо. Татын школазы гинэ ворсамын. 30-тӥ аръёсы ӝутэм юртлэн липетэз медам куашка шуыса, юбоос пуктылэмын вал. Озьы татын кема дыр ӵоже дышетскизы. Школаез 2018-тӥ арын ворсазы. Соку ик пиналъёсты выжтӥзы нылпи садэ. Школа пумысен туж кемалась бызиськом, письмоос гожъяськом и так далее. Бречаловлы, глава Удмуртилы, гожъям ми куинь пол, вазиськом. Совет Федерацие гожъям, Россие. Отысь но, кызьы шуо, гожтэт вуиз. Берпуметӥзэ гожтӥм тӥни администрация президента. Путинлы гожтӥм вал ини. Ну, малы ке шуоно, коллективлэн, адӟиське, пиналъёслэн но, ведь и дышетӥсьёслэн но. Шӧдӥськод ук, кыӵе соос лыкто ужаны, кыӵе соос кошко ужысь, шуом. Тӥни со понна сюлэм бӧрдэ. Маин милям пиналъёсмы пӧртэмесь? Соос гуртын вордӥськизы шуыса виноватэсь-а? И соос удмуртъёс шуыса сыӵеесь-а? Маин пӧртэмесь? Нылпи садлэн юртаз Аксакшурысь школа кыкетӥ арзэ ужа. Тодон-валан люканы луонлыкъёс тыро-пыдо ӧвӧл. Школаез, соизэ пытсам бере кошкизы пиналъёс тросэз. Пиналъёс кык семьяысь дышетско Киясовон. Озьы ик кошкемын Ижевске дышетскыны, мукет школаосы. Та толэзь кутсконын Элькун тӧро дышетонъя Россиысь министрлэн пумиськылыкуз Аксакшуръёс понна ӟеч иворез шараяз. Гуртын выль огет ӝутэмлоз. Бадӟым юртын школа, нылпи сад, лыдӟиськонни, ФАП интыяськоз. Оглом 4000 квадрат метрлэсь ятыр бадӟым огет. Жёлтый цвет со средняя, старшая школа, жёлтый цвет, а зелёный цвет со помещение спортивного назначения. Возможно, ми отчы ещё сельской администрациез пыртом, быгатом сэре, потому что татын ми сое отдельно не стали планировать, но татын начальной школалэн тани спальняез вань. Понятно, что спальня, она не будет использоваться. Вот, скорее всего, ми сельсовет каром, сэре ещё пыртом, татын отдельный входэз солэн. Та вакытлы юртлэн эскизно нимаськись чектосэз но техзаданиез дась. Табере ёрос администрация торгъёсы потоз. Шараяны кулэ проект лэсьтӥсь огазеяськонэз. Бускель Татарстанын но Башкириын таӵе проектъёсын ужало ни ке, Удмуртиын таӵе бадӟым мерлыко огет нырысетӥез луоз. Проектэз басьтӥськод ке, сое уксёен, во-первых, басьтоно, а во-вторых, привязка проекта к местности и прохождение экспертизы сыӵе ик дун луэ со. Если ке со милям татын пӧрмиз, с учётом наших подрядчиков, с учётом наших возможностей, с учётом нашей местности, то тӥни та проектэз сэре луэ уже распространить карыны на безвозмездной основе на территории республики. Та вакытлы нырысь чотанъёсъя огетлэн дуныз 380 миллион манет пала, пусъе кивалтӥсь. Лэсьтӥськон ужъёсты туэ кутскыны чакламын, нош йылпумъяны вуоно арын. Выль дышетскон аре пиналъёс выль школае пырыны кулэ ни. Лена Слесарева, Юрий Егоров, Иворъёс.